Pan itokatsin Totatsin, Ipiltsin, Tioihyotsin. Totekotsin ma yeto namowantsin. Timoyoltlatlawtikan. Mawistik. Mawistin, isti, pampa, tutiotsin, ilwikak talpa. Wansaltik pagsayon sewilisti, i pampa itas pasaluan totekotsin. Mawistin, isti, pampa, tutiotsin, ilwikak talpa. Wansaltik pagsayon sewilisti, i pampa itas pasaluan totekotsin. Pampa muwegi mawistilis, timits otsiwegi tilya, timits kekitoa, timits teotilya, timits mawistilya, timits tasokamabilia. Mawistilis, i pampa tutiotsin, ilwikak talpa. Wansaltik pagsayon sewilisti, i pampa itas pasaluan totekotsin. Totekotsin, tiotsin, ilwikak talpa, tiani. Totatsin, tiotsin, otsiweli tinte. Totekotsin, tisepetsin, Jesukristo. Totekotsin, teotsin, teoichkatsin, i piltsin, totatsin. Mawistilis, i pampa tutiotsin, ilwikak talpa. Wansaltik pagsayon sewilisti, i pampa itas pasaluan totekotsin. Ewa tsintik popolo atatik pagsasakoli, teichmuik noitili. Ewa tsintik popolo atatik pagsasakoli, shikmukak itik totataotili. Ewa tsintik mo sewititi kaitek mapan totatsin, teichmuik noitili. Mawistilis, i pampa tutiotsin, ilwikak talpa. Wansaltik pagsayon sewilisti, i pampa itas pasaluan totekotsin. Sante Ewa tsinti Yotchipawa, Sante Ewa tsinti Tekotsin, Sante Ewa tsinti seweka pati Jesukristo, iwan teoichotsin, i tichi mawistilis totatsin tiotsin. Mawistilis, i pampa tutiotsin, ilwikak talpa. Wansaltik pagsayon sewilisti, i pampa itas pasaluan totekotsin. Ma timoteotlatlawti. Totekotsin, xikinpalewi nochi akin tekipanoa monawak, tlen axan motlatlawtia nochipa ika motlaiknoitilis. Ken ihkon momawistilia, tleka mitspiliah kemeh akin okinchiw wan tikinmoyekanilia. Xikinmoyankuilili nochi motlasotlaiknoitilis. Wan xikinmoyolitili ipan motlasotlatiochiwalis, wan ihkon tikinmomakixtilis. Ikan nite ipan itlasotokatsin Totemakixtiani Jesukristo, akin yoli nochipa. Amén. El profeta Isaías, en la primera lectura, nos presenta a Dios que invita a comer y a beber gratis a los hambrientos y sedientos. Se trata de un alimento que da vida y sacia el hambre más profundo de la persona. Esta profecía nos remite a la Eucaristía, alimento que Jesús en el Evangelio da a los discípulos y hoy nos lo da a nosotros. Recibamos la palabra de Dios danzando. Tomen asiento. No ra sokote ra Reyes, bi sa pa ha pu ra nuni, ha pu oha, no ra behni, no ra Elías, bi zoho a ke pa ha ra ndanta ra do, bi bu pu kuya, no ham bi yembi awa, tami poni, tami ko pa ha ra, no pa ha pu ra, no ra rabido, tami ko pa, yembi oha. No hamia bi hogi ke pa ha bi bui. No ra, ra Elías bia, bi no bi zoho oha, bi yembi buto, ogi, ogi nsu, ibu kawa, no ha ra ñuni, pe no a ena kawa na towa, pe no ha ri tukowa. Nubuya, dinu i oginso, nu o podi bu tokoran kei. Nubu abin topa, nu bin kanara nurang koni, nera buai, penu o kawa. Dinu i kowa pena, penu o buya, ena nara sibi bin kawa, penu o kawa, noba, ke ena nara sibi a, ke kiama, chanzakia ne mangkesea. Nubuya, nu nara sibi buya, pipu buya, penge kura pen yoha, noba mokoroge nu ikara sibi buya, mi yora nura, Elías buya, ikomia ba, ge ke ikomia, ra sibi a, porque nu ra sibi ke mangkesea, ke era oha, pipu bu hara, pido buya, nora na ya ba mi kara tseria, ke ran yoha. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Nos ponemos de pie, por favor. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Escucharé las palabras del Señor, palabras de paz para su pueblo santo. Está ya cerca nuestra salvación, y la gloria del Señor habitará en la tierra. Muéstranos, Señor, tu misericordia. La misericordia y la verdad se encontraron, la justicia y la paz se besaron, la fidelidad brotó en la tierra y la justicia vino del cielo. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Cuando el Señor nos muestre su bondad, nuestra tierra producirá su fruto. La justicia le abrirá camino al Señor e irán siguiendo sus pisadas. Muéstranos, Señor, tu misericordia. San Pablo anima a sus lectores mostrándoles cómo el amor de Dios hacia nosotros es más grande que todos los problemas y dificultades que podamos tener. Un amor que se ha manifestado en Jesús, del que nada puede alejarnos. Escuchemos. Tomen asiento. Amatla'kuiloli tlen tioyolchipawak Pablo okintitlanili Romanos. Noikniwan: ¿Tlenon kuali techwe'katlalis itich itlaso'tlalis tlen ik techtlaso'tla Cristo? ¿Tlokoli, mihkatemolistli, kapitsalistli, nimohtili, apistli, mihkanemiliya, tipostlamiktiani? Keme, mochi itich inike' titlatlantoke'. Tetlaso'kamatili akin ye' techtlaso'tlatoka. Ne' nikmati, nian mikilistli, nian yolilistli, nian tiotlatitlanilme', nian ye'ekame', nian axan wan satepan, nian tlaltikpak chikawalistli, nian tlen tlalpan wan we'kapan, nian akin kuali techwe'katlalis itich tetlaso'tlalistli tlen Toteotsin technextili'tok itich Cristo Jesús. Itla'toltsin Toteotsin. Timochten tiki'towa': Timitsmowistilia', Totekotsin. De pie. Pakilistli, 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 pakilistli. Pakilistli, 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 pakilistli. Ma sa ika tlaxkali yoli tlaltikpak tlakatl, noihki ika mochi tla'toli tlen kisa itich ikamak Toteotsin. Pakilistli, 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 Pakilisti, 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 pakilisti. I Totekotsin ma iwaman namawes. Itlahtoltzin Totekotzin okihkuilo ya chipawak Mateo. Nepa tonale, keman omomat Jesucristo okimiktihke Juan Bautista, otlehkok ipan inon akale, wan oya kampa amo akin ochankatka. Keman okimatke n altepeme owilowa Jesucristo, oteikawihke, nehnentayahke inon tonali. Keman Jesucristo owaltemolok ipan inon akale, omotak miek tlakatsitsi, miek siwatsitsi. Okinmiknoilik. Wan ompa okinpahti miek kokoxkame. Keni ya iwala tiotlakixtli, owalmopachohke intetlamachtikau, in akin omomachtiayahke, wan oteilwihke: Nikan tikate kampa amo kani akin chanka. Wan ya pewa tlakuyawi. Xkinmilwi tlakatsitsi, siwatsitsi ma yaka kitemoka kani kikowaske, ken ihkon kwali tlakuaske. Jesús okinmilwi: Amo ma yakan, namehwantin nankintlamakaske, xkintlamakakan. Yehwantin tlanankilike: Nikan san tikpiahke san makuile tlaxkalpantsi, ome michtin. Yehwatsi omolwihke: Xkinwalikaka. Wan omolwihke Jesucristo ma motlalika ipan ixtlawa. Okan oman makuile tlaxkalpantsi wan ome michi. Wan oahkotlakachalok Jesucristo, omochiw tlasohkamatilistli, tlatiochiwalistli. Omokokoton itlaxkalpantsi. Wan omomakake nakin omomachtiayake ma kinxelwika tlakatsitsin, siwatsitsin. Nochtin otlakuake, opachihke. Wan omokau ok tlen ayukmo okikuake in tlakawile. Ikinon omotemilti 12 chikiwitl. Nakin otlakuake, san ye tlakatsitsi, nawi pantli wan ome tsontli. Wan amo omopohke in siwatsitsi wan koneme. En aquel tiempo, al enterarse Jesús de la muerte de Juan el Bautista, subió a una barca y se dirigió a un lugar apartado y solitario. Al saberlo la gente lo siguió por tierra y desde los pueblos. Cuando Jesús desembarcó, vio aquella muchedumbre, se compadeció de ella y curó a los enfermos. Como ya se hacía tarde, se acercaron sus discípulos a decir: "Estamos en despoblado, estamos en despoblado y empieza a oscurecer. Despide a la gente para que vaya a los caseríos y compre algo de comer". Pero Jesús les replicó: "No hace falta que vayan. Denles ustedes de comer". Ellos le contestaron: "No tenemos aquí más que cinco panes y dos pescados". Él les dijo: "Tráiganmelos". Luego mandó que la gente se sentara sobre el pasto. Tomó los cinco panes y los dos pescados, y mirando al cielo pronunció una acción de gracias, una bendición, partió los panes y se los dio a los discípulos para que los distribuyera a la gente. Todos comieron hasta saciarse, y con los pedazos que habían sobrado se llenaron 12 canastos. Los que comieron eran unos 5000 hombres, sin contar a las mujeres y a los niños. Itlahtoltzin Totekotzin Jesucristo. Pueden sentarse. San Mateo nos dice, nos enseña cómo Jesucristo quería hacer oración y por eso se va con sus apóstoles al otro lado del mar, a un lugar solitario, para platicar con nuestro Padre Dios junto con sus discípulos. Pero dice San Mateo que también que los hombres y mujeres se dieron cuenta de que se había embarcado y entonces se van caminando para encontrarse con Jesús. Y dice también que cuando él bajó, se compadeció de ellos. Y entonces curó a los enfermos. Jesucristo busca siempre al Padre. Y se ve que todavía más cuando hay situaciones difíciles. En el caso cuando saben que habían matado, asesinado a Juan Bautista, que fue llamado por Dios nuestro Padre para preparar el camino de nuestro Señor Jesucristo, preparar los corazones para que todos los hombres y mujeres pudieran recibir a Jesús con todo su corazón. Pero también la gente busca a Dios. También la gente busca la palabra de Dios. Estaba hambriento de la palabra de Dios. Estaba necesitado de Dios y por eso lo busca. Y dice que Jesucristo se compadeció de ellos. Tuvo compasión. Y entonces se queda con ellos y les enseña la palabra de Dios. Cura a todos los enfermos, les quita todas las dolencias, y no solamente curándolos, sino también les da alimento. Pero claro que son invitados los apóstoles para que les den de comer. Ellos, viendo pues su limitación, le expresan a Jesús que solamente tienen cinco panes y dos pescados. ¿Qué pueden hacer con estos escasos alimentos para tanta gente? Pero bueno, pues ellos pusieron los cinco panes y los dos pescados. Lo demás, el Señor Dios, el Señor Jesús, dio para que todos se saciaran. Quiere decir, para que todos estuvieran contentos y regresaran a casa, pero sin hambre. Regresaran a casa, pero sin preocupación. Regresaran a casa, pero sin dolencia, sin enfermedad. Dios siempre ha tenido compasión de nosotros. Dios siempre ha estado al tanto de nosotros, de todas nuestras preocupaciones, de todas nuestras necesidades, y nunca nos deja sin comer. Si lo seguimos, si nos abandonamos en las manos de Dios, Dios está con nosotros. Y no solamente un alimento temporal, sino un alimento que da la vida eterna, así nos va a explicar nuestro Señor Jesucristo en el Evangelio de San Mateo, y lo va a hacer presente, bueno, pues en los cuatro evangelios, en la última cena. Que el Señor Dios, nuestro Padre, bajo la intercesión de la Virgen de los Ángeles, nos siga acompañando y nosotros podamos también participar con Jesús, poniendo lo que nos toca o lo que tenemos para ayudar a nuestros hermanos necesitados, hambrientos de pan, pero también hambrientos de la palabra del Señor, de la misericordia del Señor. Itlahtoltsin Totahtsin Dios tlen axan techmachtilo, techmachtilo kenin Jesucristo, Yehwatsin amo tepaktiaya ma tikihpanokan, tlakatsitsin, siwatsitsin. Amo tepaktiaya ma mokokokan, amo tepaktiaya tlen ma pano, tlen itech ma pano itech inin tlaltikpaktsintli, iwan amo ma apispanokan. Yehwatsin otechpahtilo, Yehwatsin techyolchikawalo, Yehwatsin techtlamakalo, techmakalo nochi kech tlen tikkuaskeh, tlen ik tipanoskeh itech inin tlaltikpaktsintli, tlen axan tiktemaktiah, ke axan nikan itech inin temaktilistli tenawaktsinko Totahtsin Dios. Kanin tikitahkeh kenin amo techkawalo toseh, amo techkawalo itech inin, san tlamach itech inin tlaltikpaktsintli. Yehwatsin moneki ma tikpiakan nochi kech, ken ihkon ma timotekpanakan ipan inon tetlasohtlalis Totahtsin Dios. Ihkon kenin Yehwatsin techtemolo, noihki tehwantin ma titetemokan. Ihkon kenin Yehwatsin techmachtilo kenin ma titlapalewikan, amo ma tikinkawakan tokniwan ipan san tlamach ihkon, ma moixpolokan itech inin tlaltikpaktsintli. Yehwatsin noihki techpalewilo, techpalewilos kenin tikinmachtiskeh itlahtoltsin Totahtsin Dios, kenin tikinyekoltiskeh tlen Totahtsin Dios techtlokolia. Tonantsin María, ma monetlatlahtilo tenawaktsinko Totahtsin Dios, kenin ihkon ma timochiwakan tinochtin akin tlapalewiahkeh tenawaktsinko Totahtsin Dios, ika inawak tokniwan, ipampa tokniwan, ken ihkon noihki yehwantin ma teselikan, ma tepahtakan Totahtsin Dios. Ma tokan totlanek. De pie. Nikneltoka san se Teotsin, Totahtsin nochiwelitini, akin okichiw ilwikak iwan tlaltikpak, nochi tlen mota iwan tlen amo moita. Nikneltoka san se Teotsin, Jesucristo, akin san se ipiltsin Teotsin iwan yoltok itech Totahtsin xiwitl iwan xiwitl, Teotsin iteoyotsin, tlanextli itlanexyo, nel Teotsin inelteoyotsin. Amo okichihkeh, tewalkistok, ken senkiskayo itahtsin, ipampa akin nochi omochi, akin topampa, iwan topampa totemakixtilis ilwikatemok, iwan ika itlachiwalis Teoihyotsin omonakayoti itech ichpokatsin María, iwan otlakachi, iwan topampa itech cruz okimiktihkeh. Ihkuak otlanawatiaya Poncio Pilato, otlahyowi iwan okitokakeh, iwan kikuitlatipan omoyoliti ken kihtowa teotlahkuiloli, iwan oilwikatlehkok, iwan iyekmapan Totahtsin mosewihtika, iwan oksipa walas ika mawistilis, kiyoltlapehpeniki akin yoltokeh iwan miktokeh, iwan itlanawatilkayo amo keman tlamis. Nikneltoka Teoihyotsin, Totekotsin iwan yolilistemakani, akin walewtok itech Totahtsin, iwan Ipiltsin. Akin iwan Totahtsin iwan Ipiltsin kisepanselia teotilis iwan mawistilis, iwan akin otlahto ipampa teotlahtowanimeh. Nikneltoka Teoaltepetl, san se, teoyolchipawak, semanawatitok iwan teotlatitlaniltik. Nikyoltenkixtia san se tlakuatekilistli tlen tetlatlapohpolwiani. Nikchia ni semikak yolitilis mihkameh iwan iyolilis Xochitlalpan tlen walas. Amén. Nokniwan, ma timokimixpantikan Totekotsin totlanawatilis iwan ika tepanchilis ma timotlatlahtiakeh tenawaktsin Totahtsin Dios, tikihtoskeh tinochtin. Bueno, vamos a responder en español: Te lo pedimos, Señor. Te lo pedimos, Señor. Por la Iglesia, por todos los cristianos, que sepamos ofrecer al mundo la fe en Jesús, alimento que sacia el hambre más profunda de las personas. Oremos. Por los que gobiernan las naciones, que trabajan por la paz del mundo, a fin de que todos los pueblos puedan vivir en justicia y libertad. Oremos. Por todas las actividades pastorales de verano para niños y jóvenes que se realizan en nuestra parroquia, que ayudan a transmitir y a vivir los valores del Evangelio. Oremos. Por los pobres y afligidos, por los enfermos y los moribundos, y por todos los que sufren, para que encuentren el consuelo y la salud. Oremos. Por todas las personas que trabajan y viven del mar, entre ellos los marineros, los pescadores y sus familias, que todos sus esfuerzos se vean recompensados. Oremos. Por todos los que estamos aquí reunidos, cuantos forman nuestra comunidad, que Dios nos conceda la paz del corazón, el perdón de los pecados y la firme voluntad de obedecer siempre sus mandamientos. Oremos. Intercesión de los santos, Virgen de los Ángeles, San Antonio, San Martín Caballero. Acción de gracias, peregrinos de Santa Rita, Cuautepec, peregrinos de Santa Elena, Valencia. Roguemos por Rebeca Hernández, Luis Riveros, Lorenza Lascano, Alfredo Ortiz Rubio, Alfredo Emanuel Ortiz Lascano, Laura Huerta, Colostino Martínez Bones, Omar Axel López Fragoso, María Dolores Fragoso Mendoza, Honorio Aparicio del Agua, Josefina de la Puerta, Honorio Leiva, Santiago Aparicio, Cristina Trinidad de la Loma, Vicente José Armando, Reina Noé, María, Mariano Santiago, Trinidad, Raúl Martínez Licona, Teófila Licona, José Juan, Leticia, Gilberto, Israel, Daniela, Juana Martínez, familia Lorenzo Melo, oremos. Te lo pedimos. Pidamos a Dios nuestro Padre por todos los pueblos originarios, oremos. Te lo pedimos, Señor. Por cada una de sus intenciones, por cada una de sus familias, oremos. Te lo pedimos, Señor. Pidamos a Dios nuestro Padre por los difuntos Rutilio Filemón Martínez, Pablo Muñoz, Alejandro Riveros, Catalina Fernández, Alberta Hernández, Esteban Santiago de la Pila, Esteban Mario, José Feliciano, Santiago Bogatón, Juana Xochimilco, Ian Esteban, Guadalupe Santiago de la Pila, Bonifacio, Nacio Trinidad, Cristina de la Loma, Isabel Santos, Arnold Guadalupe Trinidad de la Loma, Juan Oliver Cárdenas, Ángela Ricaño Marroquín, Jorge Cruz Fernández, Sixta Lemos, a 33 años, Esteban Hernández, Andrés Rosado. Pedro Mario, Inés Rosales, Jaciel Hernández, Aurora Vargas, María Lucio Hernández, Jerónimo Martínez, Jimena, Francisco Ortega, Juan Antonio, María Nicolasa, María Rosa, José Martínez, María Cayetano, Josefina Encarnación Morelos Cruz, Martín Martínez Maldonado, Josefina Maldonado Aguilar, Alfonso Lorenzo Villa, Ángela Cruz, Teresa Muñoz, Cecilia Galarza Escorcia, Arcadio Lorenzo Muñoz, oremos. Pidamos a Dios nuestro Padre por el eterno descanso de Lorenzo Martínez, Santiago Aguado, Juan Valles, Pablito, oremos. Totekotsin, nochi yin timitsmotlatlanilia ika motlasohtlalis, ika mokonetsin, ipampa mokonetsin Jesucristo. Amén. Tomen asiento. Junto con el pan y con el vino, ofrecemos nuestras alegrías y tristezas, nuestro trabajo, nuestro esfuerzo, nuestras siembras, y junto con ello, nuestra danza y nuestro canto de ofertorio. Smart tilyatotekoh, ikantayili wan tachkatsin, totsokol wan topakilis, tlen totekite chpatiya, nitlamal tise machiyo, tlen tomasewan teki, teki chiwa in takame, ipan tomilawan tuatepe, timitsman tilyatotekoh, ikantayili wan tachkatsin, totsokol wan topakilis, tlen totekite chpatiya. Konchiten te i te tsitsi, te itstohpeikan tokoli, ta shikpata i, i tokol, ke shomeka tipan tayili, timitsman tilyatotekoh, ikantayili wan tachkatsin, totsokol wan topakilis, tlen totekite chpatiya, ante peme mitwan tiliya, ikatlamal tite wishneska, nochiten De pie para ser incensados. demilis, timitsman tilyatotekoh, ikantayili wan tachkatsin, totsokol wan topakilis, tlen totekite chpatiya. Totekotsin, xikseli inin tetlokolilis. Nakin iwan noihki timitsmomaktiliah se nemi noyolilis. Ken ihkon tlen axan timitsmomaktiliah tlen nochi titechmotlokolilia. Ma tikselikan motlatiochiwaltsin ika momatlasohtlalilis. Ipampa Jesucristo Totekotsin. Totekotsin ma namowantsin ma moyetstie. Ma timoyolchikawakan. Timoyolchikawtokeh inawak Toteko. Ma tiktlasohkamatilikan Totekotsin Totiotsin. Yekmelawak iwan. Neli yekmelawak iwan moneki, totechpowil iwan totemakixtilis, toyolchipawak, ma timitsmotlasohkamatilikan semihkak iwan nochipa pampa motlasohpiltsin Jesucristo. Ipampa yeh motlahtoltsin nochi tlamantli otikchi. Tehwatsin otitechmomaktlasohtili ken totemakixtihkatsin iwan topan tlamach kalawani, wan Totioyolotsin, motioyotsin, okinamikili iwan otlakat itech ichpochtsin María. Yehwatsin pampa chikawak motlanekilis, kitlamiltis iwan kinemitis semihkak yolilis, ikimamen iwan itech cruz iwan ihkon omitsmo waxkatilili se tioyolchipawak altepetl. Ihkon iwan ilwikakateh iwan nochtin tioyolchipawakeh tikteknelia momawis wan tikihtowah tinochtin: Yolchipawak, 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 Totekotsin. Dios chipawak, Dios chipawak, Dios chipawak, Tote Kotsi, semanawak Dios. Dios chipawak, Dios chipawak, Dios chipawak, Tote Kotsi, semanawak Dios. Inwika iwantlan ikpan keke toke, iba mo mawistilis. Chochipa ilis ilwitang tsingko. Chochipa ilis ilwitang tsingko. Dios chipawak, Dios chipawak, Dios chipawak, Tote Kotsi, semanawak Dios. Mawistin to abiwan wika, i pampay, to katsin, Tote Kotsi. Chochipa ilis ilwitang tsingko. Chochipa ilis ilwitang tsingko. Yek neli tiyolchipawak, Totekotzin, nochi teyolchipawak motech meya. Ikinon timitzmotlatlawtiliah, xikinyoltiochipawa wan inin tlamanalmeh ihkon iwan Totiotzin teyolyekchiwa, ihkon ma mochiwakan topampa itlakayotzin wan iyesyotzin Jesucristo, Totekotzin. Yehwatzin, ihkuak omomaktiliskia itech itlahyowil, tlen okinextilia, okikuik tlaxkaltzin, omitzmotlasohkamatilia, okimotlapehpenili, okimomaktili imotlamachtihkawan iwan okinmolwi: Xikselikan wan xikkuakan nochtin namehwan. Inin notlakayo tlen namopampa motemaktilis. Ikinon, ikinon ihkon noihki ihkuak otlanki xochitiotlakuali, okimokuili xochikontzin, okikuik xochikontzin wan oksepa omitzmotlasohkamatili wan okimomakili imotlamachtihkawan iwan okinmilwi: Xikselikan wan xikonikan nochtin namehwan. Inin ixochikontzin noyesyo, yankuik wan semihkak teotlahtolilpilis tlen motoyawas namopampa namehwan iwan pampa miekeh, pampa tlahtlakolpohpolwilis. Señor mío y Dios mío, creo en ti, aumenta mi fe. De pie. Xikchiwakan inin ihkon namehwan xikchiwakan. Nokniwan, inin iteoneskayo totlaneltokilis. Tiktekakiltiah momikilis iwan tiktekixtiah mosemihkak yolitilis. Xiwalmowika, Totekotzin Jesús. Ihkon, Totahtzin, ihkuak tikilwinamiktiah inin isemihkak yolilis Mopiltzin, timitzmopantiliah tlaxkal yolilis wan temakixtihkontzin, wan timitzmotlasohkamatiliah, titechmasewiltia ma timitzmotekixtilikan. Timitzmotlatlawtiliah ma teochiwitzin tesepantil akinmeh tikinseliskiah itlakayotzin wan iyesyotzin Cristo. Xikinilnamiki moaltepe tlen sentok nowiyan tlaltikpak iwan xikinyekwika ika moteotlasohtlalis wan tiopixka tlayekanka Francisco, tiopixka tlayekanka Domingo iwan nochtin tiopixkameh akin tlapiah ipan moaltepe. Xikinilnamiki noijki toikniwan akinmeh okochkeh itech kineltokakeh semijkayolilistli, wan nochtin akinmeh omijkeh itech moiknoitilis, xikinkawa ma kitakan itlawil moix. Xitechiknoita iwan ijkon ipampa moPiltzin Jesucristo, xitechtlokoli ma tikselikan semijkayolilistli wan ma tikmitzmotlakuiltzilikan wan María ichpochtzin iwan inantzin Tiotzin, wan iteoyolchipawakmeh José, wan teoyolnamikmeh iwan akinmeh onenenkeh itech motlasojtlalis ipan kawitl. Ipampa Cristo wan itech Cristo tehwantzin titewatzin Tiotzin nochi welitistli itech Jesús. Amén. Kenin otechmachtilok Ipiltzin Totahtzin Dios, Ikonetzin Jesucristo, Tekonetzin Totahtzin Dios Jesucristo, tikchiwakeh tiotlahtoli kenin Yehwatzin otechmachtilok. Los que sabemos náhuatl, podemos hacer en náhuatl el Padre Nuestro, los ñañú pueden hacer en ñañú, y los que saben español o los que hablan español, perdón, lo dicen también, lo pueden decir en español. Amo techtlakahkayawalis, iwan techmakixti itech tlen amo kuali. Totekotzin, xitechmakixti itech nochi tlen amo kuali, wan xitechmaka yolsewilistli nochipa, wan ika moiknotlasojtlalis wan ma tiyolchipawtikan iwan techmopalewili tlen techyolpachoa, ijkon ma tikchiwakan imawaskowilis Totekotzin Jesucristo. Moaxka tlanawatijkayo, moaxka welitilis iwan mawistilis semijkak, Totekotzin. Totekotzin Jesucristo, akin otikmoilwili moteotitlani: Namechkawtewilia noyolsewilis, namechkawtewilia noyolsewilis. Amo xikita totlahtlakol, xikita itlahtlakol toaltepe. Ken tikmawilia, xikmawili yolsewilistli wan selilis. Tehwatzin akin timoyolitia iwan titlanawatilia ipan xiwitl iwan xiwitl. Amén. Iyolsewilis Totekotzin ma mochtie semijkak namowantzin. Sintik popolo, sintik patlak sakuli. Tech moik moik tili, tech moik moik tili. Yoch ka sintik popolo, sintik patlak sakuli. Tech moik moik tili, tech moik moik tili. Yoch ka sintik popolo, sintik patlak sakuli, tech moik tili. Jose Willis, tech moik tili. Jose Willis, tech moik tili, Jose Willis. Ixkatzin Dios, akin techtlapojpoltia nochi totlajtlakol. Señor, yo no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Tomen asiento, hermanos. Solamente permanecen de pie los que vayan a comulgar. Enseguida pasará el ministro a darles la comunión. Todos participamos cantando. Dulzura de los ángeles, alegría de los afligidos, abogada de los cristianos, Virgen Madre del Señor, protégeme y sálvame de los sufrimientos eternos. María, purísimo incensario de oro, que ha contenido a la Trinidad excelsa. En ti se ha complacido el Padre, ha habitado el Hijo y el Espíritu Santo, que cubriéndote con su sombra, Virgen, te ha hecho Madre de Dios. Nosotros nos alegramos en ti, Madre de Dios. Tú eres nuestra defensa ante Dios. Extiende tu mano invencible y aplasta a nuestros enemigos. Manda a tus siervos el socorro del cielo. Amén. De pie para recibir la bendición. Ma tikchiwakan tiotlajtoli. Totekotzin, xitechyolchikawa ika motlasojtlatiochiwalis akinmej otitechyankwiltili moelwikaktlapojpolilis wan ijkon titechyolchikawas, titechpalewis. Xitechmaka itech in toyolilis nochipa inon elwikamakixtilistli, pampa Jesucristo Totekotzin. Totekotzin ma moestie namowantzin. Itlatiochiwalis Tonochiwelitili Totekotzin, Totajtzin, Ipiltzin wan Iteoyotzin ma moestie namowantzin. Amén. Ika miek pakilistli ma tikwepakan tochantzin. Ma tiktlasojkamatilikan Totlasojtzin. Les invitamos a que ahorita avancemos hacia el Señor.